Parau mātāmua, ʻia ora na ʻāmui tātou i te aroha o te Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, nō teie tuhaʻa o te parau o te Haʻapiʻiraʻa Tāpati. Hōʻē tumu parau i te mahana hōʻē. Nō reira, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou, i roto i teie hora tā tātou e rātere atu nei, nō te tuhaʻa o te Haʻapiʻiraʻa Tāpati. E tē hinaʻaro nei te manaʻo atoʻa i te faʻatae atu i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, mau taeaʻe, mau tuahere, mau hoa here, e ʻāpeʻe tāmau mai nei teie mau tuatāpaparaʻa, te parau nō te Haʻapiʻiraʻa Tāpati, nā roto i te Reo o te Tiʻaturiraʻa. E mai ia ʻoutou, mai Raromataʻi mai, tae atu i te pae Tuhaʻa Pae, tō te mau pae Tuamotu, pae Nuʻuhiva mā, e ʻo tātou atoʻa i Niʻamataʻi nei, e faʻaroʻo mai nei teie haʻapurororaʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua, e nā te Atua e tauturu, tāmahanahana mai ia tātou tātaʻitahi. E rave paha te tahi pae o ʻoutou, i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, te fare tāpeʻaraʻa, i roto ānei i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, e nehenehe ā te parau nā te Atua i te faʻaitoito e tāmahanahana ia tātou, i roto i tā tātou haereʻa i terā mahana, i terā mahana. Nō reira, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa. E rotopū ā ia tātou i teie poʻipoʻi nei, ʻoia te ʻorometua Herehia, e pārahi ra i te pae Bora Bora mā. E te ʻorometua Herehia, ʻia ora na paʻi, tō ʻoe fāriʻi-faʻahou-raʻa, tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai ia tātou, i roto i teie tuhaʻa o te Haʻapiʻiraʻa Tāpati, i teie poʻipoʻi nei. Māuruuru maitaʻi, te ʻāmuiraʻa mai. E taeaʻe Sam, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārerei i teie poʻipoʻi, ʻia ora na atoʻa te taeaʻe Mauna, tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu, te vāhi i te reira, te vāhi e raʻehia atu i teie haʻapurororaʻa nei nā roto i tā tātou rātio, nā roto ānei te tahua natirara, te vāhi i te reira ʻoutou, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārerei, i roto i te aroha o tō tātou Atua. ʻIa turu tātou e te Atua, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, tā tātou ʻāparauraʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na maitaʻi tātou i te fārerei. ʻOia, māuruuru, te ʻorometua, ʻia ora na atoʻa ʻoe te taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai nei i tā tātou mau haʻapurororaʻa i teie taime nei. Nō reira, nā te Atua e tauturu mai, e ʻia riro ā tāna parau i te vevo, nā roto i te mau ʻutuāfare atoʻa, tē ʻiriti mai i tō rātou mau ʻūputa. ʻIa ora na. Teie nei, hou tātou ʻōmua atu ai te tuatāpaparaʻa, e pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, hou mātou ʻa heheu ai i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, te riro ei haʻapiʻiraʻa mai ia mātou, ei aʻo mai hoʻi ia mātou i tā ʻoe ra parau mau, ei faʻaʻite atoʻa mai i tō mātou mau hape, te au ʻia tātāʻihia. Te Atua, tē ani tāparu nei mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻo ʻoia ei tō mātou ʻorometua haʻapiʻi, e aʻo mai mātou, e haʻapiʻi mai mātou. Inaha, mea poto tō mātou feruriraʻa, mea poto tō mātou manaʻo. ʻIa nehenehe rā te mana o te Vārua Maitaʻi ʻia pārahi i roto i tō mātou ʻāʻau, e tiʻa ia mātou ʻia ʻiriti i te ʻūputa o tō mātou ʻāʻau nō te fāriʻi atu i tō ʻoe reo, e te Atua, ʻia paraparau mai. Nō reira, tauturu mai mātou i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau na hoʻi te parau mau. Faʻaātea atu tā mātou hara, tā mātou ʻino, e pure atu ia mātou i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. Nō reira, poʻipoʻi ʻāpī, tumu parau ʻāpī ā tā tātou i teie poʻipoʻi nei, ʻoia hoʻi tē nā ʻō ra teie parau, te mana pūai o te hiʻoraʻa. Terā rā, hou tātou e heheu mai ai te tumu parau nō teie mahana nei, e te ʻorometua Herehia, e tiʻa ānei iā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo riʻi mai ai ia tātou te tahi mau parau i tuatāpapahia inanahi ra. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam, inanahi nei, ʻua tuatāpapa tātou i roto i te puta Iotua, pene 14, mai te ʻīrava 6, tae atu i te ʻīrava 14. E te mau ʻīrava atoʻa i roto i te puta Numera, i te pene 14, i te ʻīrava 14. ʻUa ʻite mai tātou ē, ʻua riro teie mau ʻīrava tā tātou i hiʻo nei, e piti i teie mau vāhi nō taime ʻē roa. I roto i te Numera pene 14, tē ora noa ra ʻo Mote, faʻahiti ʻo Mote ē, e ō atu Tarepa, e ō atu Tarepa rāua Iotua i roto i te Kanaana, i roto i te fenua ʻo tei fafauhia e te Atua, tei tapuhia e te Atua. Terā rā, ʻua parau atoʻa Mote ē, nō tō rātou mau huaʻai, e ora rātou i roto i te fenua. Hoʻi na mai tātou i roto i te Iotua, te pene 14, ʻua tae, e parau tātou 40 matahiti i muri mai, te parau tā Mote i parau, te parau tā te Atua i parau, ʻua ō faʻahou mai te parau, i roto i te aniraʻa tā Tarepa, hōroʻa mai ʻoe te vāhi mouʻa nōʻu. Tāpeʻa te Atua i tāna parau. Tāpeʻa Iotua tāna parau, tāpeʻa Mote tāna parau, noa atu ʻua taʻoto Mote i taua taime ra, ʻua tāpeʻa rā te Atua i tāna parau. Nō te aha te Atua tāpeʻa i tāna parau? Nō te mea hoʻi ʻua tuatāpapa mai tātou ē, ananahi nei, tē vai ra terā faʻaroʻo, terā tiʻaturi pāpū a tō Tarepa i tōna Atua. 40 matahiti i te roaraʻa. 40 matahiti tō Tarepa arataʻi i te Iteraera. Tō Tarepa arataʻi i te mau vāhi atoʻa tā Iteraera e haere. Arataʻi, arataʻi Tarepa. I roto i te faʻaroʻo, i roto i te tiʻaturiraʻa i tōna Atua, i roto i te ʻatiraʻa, terā ʻatiraʻa tōna e tōna Atua. ʻUa ʻite atoʻa tātou teie parau tāna i faʻahiti ai, i roto i te ʻīrava 8. Iotua te pene 14, terā paʻi parau ē, ʻua faʻaoti vau i roto i tōʻu ʻāʻau, e haere vau nā roto i nā ʻēʻa o Iehova. J'ai décidé, faʻaoti vau. Mai tōna ihoā ʻāpīraʻa, tōna faʻaotiraʻa, ʻaita tōna mata tei niʻa i teie fenua. Tei hea tōna mata, tei hea tōna ʻāʻau i te tāʻamuraʻa? Tei niʻa i te Atua iho. Terā taʻata, terā Atua, le donateur, tei niʻa tōna ʻāʻau i teie donateur. ʻAita rā tōna ʻāʻau tei niʻa i teie fenua. ʻUa ʻite ʻōna ʻua tapuhia teie fenua, terā rā, e tīʻaʻau Iotua, e tīʻaʻau Tarepa, terā taime, terā mahana, le jour J, teie mahana tā tātou e ora nei, tīʻaʻau maitaʻi tātou terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua. Nā te reira e hōpoi tātou terā Tanaʻana i te raʻi, hōpoi ia tātou i te ora muri ʻore. ʻUa ʻāparau tātou te parau nō tōna faʻaroʻo, tōna tiʻaturi pāpūraʻa i te Atua, tōna ʻatiraʻa i te Atua, nō tātou atoʻa ia. I teie mahana, tē vai ra ānei te tahi mau compromis i roto i tō tātou oraraʻa? Pēnei ē, nā tātou atoʻa paʻi e tuʻu nei tātou i te mau compromis. Terā rā, tō tātou Atua, ʻaita tō tātou Atua tei roto i teie manaʻo. E parau te Atua, ʻē, ʻē. E parau te Atua, eʻita, eʻita. Te Atua ʻāfaro, te Atua parau-tiʻa, te Atua haʻavā, te Atua mau. Terā te tahi mau parau tātou i ʻāparau nei i nanahi nei, tā tātou tuatāpapa. ʻAia, māuruuru roa e te ʻorometua Herehia, māuruuru te mau manaʻo tā ʻoe e vauvau faʻahou mai nei, faʻahaʻamanaʻo e tauturu aʻe ai tātou. E pūai atu ai tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati nō te mahana ʻāpī, te poʻipoʻi ʻāpī. E faʻahaʻamanaʻo ā vau i tā tātou tumu parau, ʻoia te, e piti ʻaito o te faʻaroʻo, tā tātou e hiʻo mai mai nanahi ra, ʻo Iotua ia e ʻo Tarepa. E tā tātou ʻīrava tāmau, terā i roto i te Hepera i te pene 13, mai te ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra, e haʻamanaʻo i tō ʻoutou mau arataʻi, ʻo tei parau mai ia ʻoutou i te parau a te Atua, e peʻe atu i tō rātou faʻaroʻo, mā te manaʻo maitaʻi i te hopeʻa o tō rātou faʻaroʻo, tā rātou parau. Nō reira, ʻia riro ā te ʻīrava e tauturu ia tātou, ʻia hiʻo ra i niʻa i te mau arataʻi maitaʻi, te arataʻi mai, pupu taʻata o te Atua, e tae mai i teie mahana, tae roa atu i tōna hoʻiraʻa mai. Teie poʻipoʻi ʻāpī nei, i tā i faʻahaʻamanaʻo na, tā tātou tumu parau tē nā ʻō ra, te mana pūai o te hiʻoraʻa. E te ʻīrava i hōroʻahia mai tō tāpaparaʻa mātāmua nō tātou, ʻīrava tumu, i roto ia i te Iotua i te pene 15, mai te ʻīrava 16 e tae mai te ʻīrava 19. Taiʻo atu te ʻīrava, i muri aʻe te ʻorometua, e nehenehe ai ʻoe e tātara mai te tahi mau manaʻo. Nā ʻō ra, Iotua, pene 15 ʻīrava, mai te ʻīrava 16. ʻUa nā ʻō aʻera Tarepa, ʻo tē noaʻa iāna Tiriata-tefera, e ʻua pau iāna ra, ʻo tāʻu ia e hōroʻa atu i tāʻu tamahine nei, iā Ateta, ei vahine nāna. Pau ihora taua ʻoire ra iā Otaniera a Tenata, e taeaʻe nō Tarepa. E ʻua hōroʻa atura ʻoia i tāna tamahine, ʻo Ateta, ei vahine nāna. ʻĪrava 18. E tei te haere ā ʻoia ra, ʻua parau atura ʻoia iāna, e ani i tāna metua tāne i te tahi maʻa fenua. E ʻua pou ihora ʻoia i raro mai niʻa mai i tāna ʻātini. ʻUa nā ʻō maira Tarepa iāna, e aha tō ʻoe hinaʻaro, e tāʻu tamahine? Te ʻīrava 19, ʻua parau atura ʻoia, hōmai atoʻa mai rā i te tahi taoʻa maitaʻi nāʻu. ʻUa hōroʻa mai hoʻi ʻoe i te tahi fenua nōʻu i te pae i ʻapatoʻa ra. Hōmai atoʻa mai rā i nā pape pihaʻa ra. ʻUa hōroʻa maira ʻoia i te hōʻē fenua pape pihaʻa i niʻa, e te hōʻē fenua pape pihaʻa i raro ra. Terā te ʻīrava i hōroʻahia mai, e nehenehe atoʻa tātou e tuatāpapa i te parau nō te mana paʻi o te hiʻoraʻa. Terā, te ʻorometua Herehia, te uiraʻa, e aha tā te ʻīrava, ʻaore rā tā te ʻāʻamu, e haʻapiʻi mai ra ia tātou i niʻa paʻi i te mana pūai o te hiʻoraʻa i hōroʻahia e te faʻatere? E te piti o te manaʻo, e mea nāfea paʻi te huru, te tiʻaraʻa o Tarepa i te faʻatupuraʻa i roto i te uʻi ʻāpī i muri mai iāna? Te tahi anaʻe uiraʻa, te ʻorometua Herehia. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam. E hoʻi mai au i roto i tā tātou ʻīrava arataʻi ra, tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati i te roaraʻa o te hepetoma, i roto i te Hepera. Hepera 13 e te ʻīrava 7. Hepera pene 13 ʻīrava 7. Terā paʻi manaʻo tā tātou i faʻahiti i te ʻōmuaraʻa o te hepetoma. Te pae hopeʻa rōpū, i te pae hopeʻa ʻīrava. Terā paʻi parau ē, e ʻāpeʻe atu i tō rātou faʻaroʻo. Te mana, te mana i roto i te parau nō te hiʻoraʻa. Exemple. Te hiʻoraʻa tā tātou e vaiiho nei. Te hiʻoraʻa tā Tarepa i vaiiho nō terā uʻi i muri mai. E parau paʻi tātou ē, mai tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e faʻahiti nei i te ʻōmuaraʻa, i te pae au nō teie tāpati avatea, tuhaʻa mātāmua. Terā paʻi parau ē nō tātou te mau metua, mea varavara roa tātou e haʻapiʻi nā roto i te parau i tā tātou mau tamariʻi. Mea varavara. ʻAore rā, eʻita tā tātou mau tamariʻi e ʻite mai, ʻaore rā e haʻapiʻi i te mau peu, te mau ʻohipa atoʻa, nā roto i te mau parau tā te mau metua e faʻahiti nei. Mea nāfea rā? Mea nāfea tā tātou mau tamariʻi e haʻapiʻi ia rātou i te peu, haʻapiʻi ia rātou i te mau ʻohipa atoʻa, ʻohipa tano ānei, mau ʻohipa tano ʻore ānei, mea nāfea? Nā roto noa i te hiʻoraʻa, terā hiʻoraʻa tā te mau metua e hōroʻa nei. Te pāpā ānei, te metua tāne ānei, ʻaore te metua vahine. Te mana, i te parau nō te hiʻoraʻa. L'exemple. E aha te hiʻoraʻa tā tātou e hōroʻa nei i tā tātou mau tamariʻi? I roto terā ʻīrava, i roto te Hepera pene 13 i te ʻīrava 7, haʻamanaʻo i tō ʻoutou mau arataʻi. ʻO tei parau mai ia ʻoutou i te parau a te Atua. E ʻāpeʻe atu terā hiʻoraʻa, tā rātou i hōroʻa mai, e? ʻĀpeʻe atu i tā rātou faʻaroʻo. Terā hiʻoraʻa. ʻIa hoʻi nei mai tātou i roto i tā tātou ʻīrava. E ʻite tātou ē, i roto i te ʻāʻamu o Tarepa. E ʻere ʻo Tarepa te tahi taʻata ʻōna ʻoia ana, ʻite tātou ē, e utuafare atoʻa tō Tarepa. Mai te peu ē tē vai ra te tahi tamahine a Tarepa, pāpū maitaʻi e vahine atoʻa tā Tarepa. I roto rā teie parau, te mana o te hiʻoraʻa e hōroʻahia ra e Tarepa, i terā huaʻai i muri mai, ʻua tupu atoʻa ia te reira. Mea nāfea? E tuatāpapa tātou i te reira i te roaraʻa o teie hora, ha? Te roaraʻa o teie tuatāpapa. ʻUa parau Tarepa, mai te peu noa atu e pau teie vāhi, e pau teie nūnaʻa i te hōʻē taʻata, e hōroʻa vau i tāʻu tamahine. ʻAteta. Haere mai nei ʻo Taniera, ʻo Taniera, nāna i haʻapau i teie nūnaʻa, e roaʻa mai nei ʻo ʻAteta, e vahine nāna. Tāpeʻa atoʻa ʻo Tarepa i tāna parau. ʻIa taiʻo anaʻe ra tātou i te ʻīrava 19, e ʻite tātou ē, e ʻite tātou i te huru o Tarepa, i roto i te huru o ʻAteta. E ʻite ra tātou. E ʻite paʻi tātou i te huru o Tarepa, i roto i te mau parau tā ʻAteta e faʻahiti. Taiʻo tātou, mai tāʻu e taiʻo hoʻi nei, ā? Parau atu ra ʻoia, hōmai atoʻa mai ra i te tahi vāhi taoʻa maitaʻi nā. ʻUa hōroʻa mai hoʻi ʻoe i te tahi vāhi fenua nōʻu i te pae ʻapatoʻa. Hōmai atoʻa mai ra i nā pape pihaʻa ra. ʻUa hōroʻa mai ra ʻoia i te hōʻē fenua pape pihaʻa i niʻa, i te hōʻē fenua pape pihaʻa i raro. Tē vai ra te tahi aniraʻa. Parau paʻi tātou, nō hea mai terā aniraʻa? Nō hea mai terā aniraʻa? Terā aniraʻa, nō roto mai ia terā hiʻoraʻa tā tātou i tuatāpapa ananahi nei, ia. Terā paʻi manaʻo e hōroʻa mai ʻoe i te vāhi nō, terā vāhi mouʻa nō. Tē taea ra tātou teie nei te tūʻatiraʻa, terā paʻi e huru tō Tarepa. I roto i te tiʻaturiraʻa i te Atua, te parauraʻa, te aniraʻa te Atua ia Iotua, hōroʻa mai ʻoe i te vāhi mouʻa nō. Hoʻi mai tātou teie nei i roto i te ʻāʻamu o ʻAteta. ʻUa tāpeʻa te Atua, ʻua tāpeʻa Tarepa, tōna metua tāne, tāna parau. ʻUa haere atu ra ʻAteta, nā roto i tōna tiʻaturiraʻa, nā roto atoʻa i tōna faʻaroʻo, e tiʻaturi ʻōna e hōroʻa tōna metua tāne i te ʻohipa e ani ʻōna. E ani atoʻa atu ra teie tamahine i tōna metua tāne. E aha tā te metua tāne ʻohipa i rave? ʻUa hōroʻa, ʻua fāriʻi i te reira. ʻUa fāriʻi i te reira. E parau paʻi tātou e rāveʻa teie nō tātou. I roto i tōna faʻaroʻo, tōna itoito. Courage, ā? Paʻi itoito tōna i te haereraʻa paʻi i ani i tōna metua tāne. Teie vāhi pape, pape pihaʻa, i raro noa. Terā tātou, ʻoia atoʻa ia, terā huru tō Tarepa, e parau paʻi tātou ʻua mau roa terā huru tō Tarepa. Terā huru, mataʻu i te Atua, tāvini i te Atua, hinaʻaro tōna Atua, pāruru atoʻa i te Atua, i mua i te mau hape atoʻa tā ʻĪteraʻera i rave. Terā huru tō Tarepa, ʻua mau roa atoʻa i teie tamahine ʻAteta. Terā paʻi mana o te hiʻoraʻa. E uiui atoʻa vau iāʻu i te uiraʻa. Tē hōroʻa ra ānei rā vau i te hiʻoraʻa maitaʻi i tāʻu nā tamariʻi. ʻIa riro mai rāua te tahi mahana nā ʻō mai ai ē, auaʻe hoʻi te hiʻoraʻa a tāʻu metua tāne. Auaʻe hoʻi te hiʻoraʻa a tāʻu metua. E tae ra tātou, te mana, te mana i roto i te hiʻoraʻa. Nō te iri te mau parau mātāmua. Mau manaʻo mātāmua i au te uiraʻa, te Aosa. Māuruuru. Ia, māuruuru roa e te orometua Erehia, i te reira tātou, i roto i teie tamahine nei, teie tamariʻi, teie uʻi ʻāpī, e tamariʻi nā tā Tarepa, e terā manaʻo te faʻaueraʻahia nō te haru mai teie ʻoire i niʻa i te mouʻa, mai nei atoʻa hoʻi te feiā ʻāpī, hoʻi te hōʻē o te mau feiā ʻāpī, nō te rave i te reira tuhaʻa. E tāʻu atoʻa e ʻite ra, maori rā ʻia roaʻa mai ia ʻOtaniera te tamahine a Tarepa e vahine nāna, tē vai ra terā manaʻo nō te tahi aniraʻa e haʻamaitaʻi faʻahou atu ā i te parau nō te oraraʻa. Nō reira, e ʻite ra ia tātou terā hinaʻaro, e ʻere mea nā roto noa i te hinaʻaro taʻata i te raveraʻa, mea nā roto atoʻa rā i te aniraʻa i tōna metua tāne i te tahi faʻanahoraʻa, ʻia maitaʻi atu ā tōna oraraʻa ʻutuāfare. Tau, e tē ʻite ra tātou, mai tāʻu e faʻahiti ra, te ʻorometua, ʻua fafau te Atua i te tahi parau iā Tarepa, e ʻua fāriʻi ʻo Tarepa i te reira parau fafau ma tōna ʻāʻau atoʻa. I muri mai i teie parau fafau, ʻua hōroʻa atoʻa ʻo Tarepa i te tahi parau nō te nūnaʻa ʻĪteraʻera, tōna ʻōpū, tōna nūnaʻa, ʻia haru mai te ʻoire, e ʻua fafau atoʻa ʻo Tarepa i te tahi manaʻo, te parau ia nō tāna tamahine, e ʻua tupu te reira, e te aniraʻa te tamahine, ʻua fāriʻi atoʻa ʻo Tarepa. Nō reira, ʻia riro atoʻa tā tātou mau parau ei mea faufaʻa rahi i mua i te aro i tā tātou fētiʻi tamariʻi, tā tātou uʻi ʻāpī. E ʻia hano roto i te ʻutuāfare, i roto atoʻa rā i te tereraʻa o te faʻaroʻo, te ʻohipa a te Atua i raro nei. I roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati, te ʻorometua, tē hōroʻa-atoʻa-hia mai ra terā ʻīrava parau roto i te Ruta i te pene 18, mai te ʻīrava 1 tae mai te ʻīrava 5. E taiʻo atu paha vau teie ʻīrava, e muri mai hōroʻa mai ʻoe te mau manaʻo nehenehe e tātarahia mai. Ruta i te pene 18, mai te ʻīrava 1 tae mai te ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa: ʻUa parau atu ra Ietu i te parabole iā rātou, ʻia tāmau māite rātou i te pure, ʻeiaha e fiu. Nā ʻō atu ra, e taʻata haʻavā tei te hōʻē ʻoire. ʻAore ʻoia i mataʻu i te Atua, ʻaore hoʻi i haʻapaʻo i te taʻata. ʻĪrava 3, e vahine ivi hoʻi tei taua ʻoire ra. E haere atu ra ʻoia iāna ra, nā ʻō atu ra: E faʻatiʻa mai ʻoe iāʻu i tāʻu ʻenemi nei. E ʻaita aʻera ʻoia i faʻatiʻa vave mai. E muri aʻera, ʻua nā ʻō iho ra ʻoia i te feruri-noa-raʻa i roto iāna iho: ʻOre noa vau i te mataʻu i te Atua, e te haʻapaʻo i te taʻata nei. ʻĪrava 5, nō te mea rā tē mārō mai nei teie nei vahine ivi iāʻu, e faʻatiʻa atu ā vau i tāna parau, ʻo te māniania vau iāna i te haere-pinepine-raʻa mai. ʻOre ā terā te ʻīrava e hōroʻahia mai, e te ʻorometua, e aha te tahi manaʻo e faʻatūʻati i niʻa i te parau nō te tamahine a Tarepa, e te parau nō teie nei vahine ivi i mua i te haʻavā tei ʻore tiʻaturi i te Atua? Te ʻorometua, te tahi manaʻo haʻapiʻiraʻa mai nō tātou i te taime nei, māuruuru. ʻOia, māuruuru. E roaʻa atoʻa te tūʻatiraʻa i roto i te tamahine Ateta e teie vahine ivi, te vahine i roto i te Ruta te 18, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 5. E te tūʻatiraʻa, terā ia parau e tō rāua faʻaʻite, ʻaore rā, tō rāua tūtavaraʻa, persévérance. Tūtavaraʻa i te aniraʻa, i te aniraʻa. ʻAore rā, te parau nō terā, e parau paʻi tātou e audace. Te hinaʻaroraʻa, te hiaʻairaʻa, te haere ani. E tūraʻi paʻi te reira i te haereraʻa e ani. Haere ani. I roto i te parabole, e parau paʻi tātou ʻua fiu roto i te haʻavā, ʻua fiu roto paʻi i te faʻatere o te nūnaʻa, ʻua fiu roto te haʻavā. E ʻua riro atoʻa i te haʻavā i te tiʻaturi ʻore i te Atua, nō te mea ʻua faʻahiti ʻōna, noa atu ā, e tō i te ʻoe i te Atua. Nō te mea rā hoʻi te onoono noa ra te vahine tē haere mai ani, nā reira, ka tupu ia vau te parau tiʻa, e hōroʻa vau iāna te pā tāna e ani nei ra. Terā tātou. I roto i te ʻāʻamu nō Ateta, tē vai atoʻa ra terā huru, terā faʻaroʻo, terā tiʻaturi tōna, terā hiaʻai pāpū tōna i te haereraʻa e ani, audace, te haereraʻa e ani. Tūraʻi te reira e haere ani, haere tāparu, haere ani i tōna metua tāne. Hōʻē atoʻa ia nō tātou, ā? E au atoʻa te reira huru e roaʻa ia tātou. Te haereraʻa e ani i tō tātou Metua tāne. Terā i niʻa i te raʻi, tō tātou Metua i niʻa i te raʻi. Te haereraʻa, te pureraʻa, terā paʻi huru tō Tarepa, ʻo tei mau roa i niʻa i tāna tamahine. Tarepa, haere ani, haere ani i teie vāhi. Te tamahine, haere ani tōna metua tāne te tahi pape pihaʻa i niʻa i te fenua. Te taea tātou terā huru. Mai te peu paʻi, ʻia hoʻi mai vau i roto i te parabole, te parau nō te pure, nō te mea te ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra te ʻīrava mātāmua ē, faʻahiti atu ra Ietu i te tahi parabole nō te faʻaʻiteraʻa ē, e au ʻia pure, utu ʻore, pure noa, pure, e pure. Mai te peu paʻi, hoʻi mai tātou nō tātou i teie mahana. I roto i tō tātou oraraʻa, tātou paʻi te taʻata, e paʻi tātou e pure. Te tātou e pure nei, te paʻi te avatea. E kī, te tātou e pure nei, pure ʻāfaʻi, pure ʻutuāfare ānei. Paʻi, e te he. E te paʻi tātou, ʻaita paʻi tātou e nā reira ra, e aha tā tātou mau tamariʻi e ʻapo mai? E aha te hiʻoraʻa tā tātou e hōroʻa ra i tā tātou mau tamariʻi? Te piti o te huru, mai te peu paʻi tātou, te tahi taʻata, mea au nā tātou te pure i te Atua. Mea au nā tātou terā mau taime, ʻāmui mai te ʻutuāfare, pure i te Atua. ʻĀmui te mau ʻutuāfare, te tamariʻi e te metua, haere i te fare pure, pure i te Atua. E aha te hiʻoraʻa tā tātou e hōroʻa nei i tā tātou mau tamariʻi? Terā noa te hiʻoraʻa nō te ʻapatoʻa, ā? Tō te ʻutuāfare, te oraraʻa ʻutuāfare, pure atu i te hora pae te ʻāfa, ʻārai tamariʻi, pure atu i te. Te mau mahana atoʻa, ʻaita e motu ra, mau mahana atoʻa. Terā te hōʻē mahana, ʻua maʻirihia paʻi te hora pae te ʻāfa. ʻUa maʻirihia te hora pae te ʻāfa, fātata roa hora ono i te poʻipoʻi. Nā tāʻu tamahine, 5 matahiti, tāʻu tamahine faʻaara mai iāʻu. Papa, papa, ʻa tiʻa, ʻa tiʻa, e pureraʻa tā tātou i te poʻipoʻi. Tiʻaraʻa mai vau i roto i terā manaʻo ʻoto, nō te mea ʻua maʻiri te hora o te pure. ʻUa maʻiri te hora o terā rendez-vous, hōroʻahia e te ʻutuāfare, e te Atua. Tei roto atoʻa ra terā manaʻo e te teoteo atoʻa ra vau, nō terā hiʻoraʻa ʻo tei hōroʻahia. E mau roa atoʻa terā mea i roto i te mau tamariʻi. Hora pae te ʻāfa, ʻa tiʻa, e pureraʻa tā tātou. Mai riro te reira e peu mātauhia. E ʻere terā, terā e peu. E oraraʻa tā tātou e ora nei. E style de vie. E riro terā mea style de vie. Faʻanahoraʻa, faʻanahoraʻa i tō tātou oraraʻa. E riro roa terā mea, terā mana o te hiʻoraʻa, e haere roa terā mea i tā tātou mau tamariʻi. Mai te peu e nō te tamahine a teta. E ani, pure, i roto i te faʻaroʻo, i te turiraʻa, i roto i te parapore, pure. E ani, tō tava, onoono, pure. Mai te peu terā te hiʻoraʻa tā tātou e hōroʻa ra i tā tātou mau tamariʻi, pāpū iāʻu hānere i niʻa i te hānere. Mai terā tā tātou mau tamariʻi ʻia paʻari, ʻāmene. Roa tātou e parau tātou e māuruuru i te Atua. Māuruuru i te Atua. Terā te uiraʻa e au e ui anaʻe tātou i teie mahana. Nō ʻu iho nei hoʻi ra, e aha te hiʻoraʻa tāʻu e hōroʻa nei nō tāʻu mau tamariʻi? E ʻere noa nō tāʻu mau tamariʻi. ʻUa riro vau e orometua i teie mahana. E aha te hiʻoraʻa tāʻu e hōroʻa nei nō te ʻĒtārētia, nō te mau mero, nō te mau taʻata e haʻati aʻe nei? E aha te hiʻoraʻa tā tō ʻutuāfare e hōroʻa nei nō terā mau ʻutuāfare haʻati aʻe nei ia mātou? Terā tātou, te mana o te hiʻoraʻa, nehenehe te mana o te hiʻoraʻa e tauturu i te vārua, e vārua, fāriu mai i te Atua. E terā tā te Atua e tītau mai ra. Te ʻohipa atoʻa i tupu nō Tarepa, terā paʻi hiʻoraʻa tāna i hōroʻa. ʻUa mau roa te reira i tāna mau tamariʻi. Terā te manaʻo, te ao Sam, e au te mau tā e pahiti mai. ʻIa, māuruuru maitaʻi, te orometua herehia, nō te mau manaʻo tā ʻoe e tātara mai nei. E hoʻi te tumu parau tā tātou i teie poʻipoʻi nei, te mana pūai o te hiʻoraʻa. Te hiʻoraʻa e ʻere noa i roto i te mau parau e hōroʻahia, i roto atoʻa rā te mau ʻohipa e faʻatupuhia, e ravehia, i roto ānei te ʻutuāfare nā mua roa, e muri aʻe i roto i tō tātou oraraʻa tōtiare, e tō tātou oraraʻa ʻĒtārētia. Mai te mea ra tē vai ra paʻi ia terā parau e, ʻia hōroʻahia paʻi te rāmepa, e transmettre le flambeau, mai teie mau tūʻaro, mai te faʻahoro rāʻau, ʻia tae atu hoʻi te mea, ʻia hōroʻahia te rāʻau, nā tō muri iho e horo atu. ʻĀreʻa nō tātou i te parau, e parau ia tā tātou e fāriʻi ra, tā tātou e ʻite ra, ʻia hōroʻa atoʻahia i roto i tā tātou fētiʻi tamariʻi, i roto i te mau uʻi ʻāpī e tae muri mai. E ʻia haʻamanaʻo atoʻa tātou i te parau, paʻi noa, te parau a te Atua. I roto i te Taramo 119, ʻīrava 105, e rāmepa tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāvae, e tiʻarama i tōʻu nei haereʻa. Mai te mea ra, te reira teie rāmepa, te au ʻia pūpūhia i roto i tō tātou uʻi ʻāpī, tā tātou fētiʻi tamariʻi, ʻia ʻite mai rātou, nō hea mai te pāruru ra, nō hea mai te pūai o te oraraʻa, te mau metua, te mau faʻatere faʻaroʻo, terā uʻi, terā uʻi e tae roa mai ia tātou i teie mahana nei. Nō reira, te mau vāhi faʻaitoitoraʻa nō tātou. E tiʻa mau ānei ia tātou i teie mahana nei, te orometua herehia, ʻia faʻaitoito i tā tātou uʻi ʻāpī, nā mua roa hoʻi ia tātou te mau metua i roto i tō tātou ʻutuāfare. E nō te uʻi ʻāpī atoʻa ra i roto i te oraraʻa tōtaiete, e i roto atoʻa i te oraraʻa ʻĒtārētia, e au ia rātou ʻia faʻaitoitohia. Te mau manaʻo, te orometua herehia, nō niʻa hoʻi te parau tā tātou feiā ʻāpī, ʻo te au ʻia fāriʻi atoʻa mai te mana o te pūai nō te hiʻoraʻa tā te hui metua, e au ʻia pūpū atu i roto ia rātou atoʻa. Te manaʻo, orometua herehia, e muri aʻe nā ʻoe e faʻaoti mai, ʻua tae atoʻa tātou i te taime hopeʻa tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te ao Sam, tē nā ʻō ra paʻi terā manaʻo e le flambeau de la foi, hein? E ʻere mau huru rāmepa. E ʻere mau huru rāmepa, terā rāmepa o te faʻaroʻo. Terā rāmepa o Ietu tōna iʻoa, terā rāmepa o te Atua tōna iʻoa, terā rāmepa e Vārua Maitaʻi. Terā rāmepa tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, ʻia hōroʻa i terā uʻi i muri mai. Terā rāmepa. ʻIa ʻoto ra terā rāmepa ʻia ʻama, ā? ʻIa hōroʻa e tātou ʻia ʻoto ra terā rāmepa ʻia ʻama. Hōroʻa na vau i te piti hiʻoraʻa, i roto i tōna te Atua, i roto i te puta, mau ariʻi piti. Mai te pene 18 tae atu i te pene 22. E ʻite tātou i te mau ʻānaʻi o te mau ariʻi o ʻĪteraʻera. I te nā ʻō ra mai te ariʻi ʻEtetia ra, haere mai e te uʻi i muri mai, te uʻi i muri mai, te uʻi i muri mai. E ʻite tātou e te mau ariʻi o tē haere mai, ʻua rave rātou i te mea faufau i mua i te aro o te Atua. Haere mai te tamaiti i muri mai, ʻua rave i te mea faufau i mua i te aro o te Atua. Haere mai te ariʻi i muri mai, te tamaiti, ʻua rave i te mea faufau i mua i te aro o te Atua. Terā paʻi e hiʻo, e hōroʻahia ra e te mau metua, e ʻō roa atoʻa i te tamariʻi. Tamariʻi. Terā rā, e haere mai hōʻē tamaiti, tamaiti iti, Iotia tōna iʻoa. Nāna e taui i te mau mea atoʻa. Nō te aha? Nō te mea ʻua faʻahoʻi ʻoia i tōna mata, tōna ʻāʻau, tōna feruriraʻa, tōna manaʻo atoʻa, i niʻa i te tāviniraʻa i tōna Atua. Te piti o te hiʻoraʻa, te parau ia tā Pauro e faʻahiti i Timoteo. Timoteo 1, te pene 4, e te ʻīrava 12. Timoteo te pene 4 i te ʻīrava 12, que personne ne méprise ta jeunesse. Terā rā, tē nā ʻō ra teie taʻo, mais sois un modèle pour les fidèles. ʻIa riro ʻoe ei hiʻoraʻa maitaʻi nō te ʻĒtārētia. Nō te ʻāpī. Nō tātou i teie mahana, ʻia nehenehe tātou e riro ei hiʻoraʻa maitaʻi nō te mau taʻata atoʻa e haʻaʻati mai ra ia tātou. Tā tātou mau tamariʻi, tā tātou ʻĒtārētia, e te mau vāhi atoʻa tā tātou e haere nei. E aha te parau tā te mau taʻata e faʻahiti nei nō tātou i teie mahana? Nō Iso nei i teie mahana. Mai te peu paʻi e haere i fāfā, e aha paʻi tā rātou e parau? Est-ce que mau parau maitataʻi anaʻe? ʻAore rā, mau parau ʻino anaʻe? E tō ʻite. Terā rā, te mana o te hiʻoraʻa, tē vai ra tōna mana. Te mana, nehenehe terā hiʻoraʻa e huti i te tahi taʻata i roto i te pohe mure ʻore, nehenehe atoʻa teie hiʻoraʻa e huti i te tahi taʻata i te fāriʻiraʻa ia Ietu i roto i tō rātou oraraʻa. E aha terā hiʻoraʻa tāʻu e hōroʻa nei, tā tātou e hōroʻa nei? Terā ānei rāmepa o te faʻaroʻo, le flambeau de la foi, terā flambeau, terā rāmepa o Ietu, terā rāmepa te Atua, terā rāmepa te Vārua Maitaʻi. Terā ānei, terā rāmepa tā tātou e vaiiho nei? Uiraʻa terā nā tātou te reira i paʻari. Nō teie ra hora, mau taeaʻe, mau tuahine. E ʻo tātou rave i te māʻitiraʻa. ʻIa rave tātou, ʻia nehenehe tātou e riro terā hiʻoraʻa. Terā exemple. Un exemple de foi. Sois un modèle. E riro, nehenehe tātou e riro terā exemple, terā hiʻoraʻa nō te mau taʻata atoʻa. I roto i te tāviniraʻa i tō tātou Atua. Auraro ai tō tātou. Nā reira tā tātou parau nō teie mahana. Māuruuru maitaʻi ra, tō tātou Māuruuru, tāpaʻo te Atua. Nō teie mahana. Māuruuru taeaʻe Sam, māuruuru Mauna, māuruuru tātou pāʻatoʻa o tei ʻāmui mai i teie hora. Tē faʻaoti ra tātou, nā tō mātou Atua, tō mātou Fatu. Māuruuru maitaʻi tō mātou Atua nō tā ʻoe parau. E nō teie tumu parau, te mana o te hiʻoraʻa. Tō mātou Atua, tē hinaʻaro nei mātou e faʻahaʻehaʻa i mua iā ʻoe. I ani iā ʻoe tātarahapa, faʻaʻore mai ʻoe tā mātou mau hara. Mai te peu noa atu aita mātou i riro ei hiʻoraʻa maitaʻi nō tā mātou fētiʻi tamariʻi, mātou mau ʻutuāfare, tā ʻoe ʻĒtārētia. Taui ra ʻoe ia mātou. ʻIa nehenehe tō mātou mata, tō mātou ʻāʻau, tō mātou feruriraʻa, tei niʻa iā ʻoe i te tāviniraʻa iā ʻoe. Mai iā Tarepa atoʻa, mai iā Iotua atoʻa. Tauturu ʻoe ia mātou, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou, pāpetito ʻoe ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, tō rātou i teie mahana. Pure atu ia mātou i teie pure, nā roto i te iʻoa o tō mātou Fatu Ietu Metia, ʻo tei vave roa i te hoʻi mai. Amen. Amen.